Ina mla ya ima. Ode ya mi ma, maŋtsɛ ma mi ba. Ngani awola wo bo she, wo bo she. Onu nɛɛ shɛ, onukpa otsaame nɛɛ shɛ onukpa adi akɛ. Wɔ wɔnyɛ lɛ fɔŋ ko. Shi bɔ ni wɔyaa lɛ nɔ. Eshɛ afi ɛ, amɛji wɔsɔlemɔ. No hewɔ, kɛ okwɛ biɛ, okwɛ biɛ, esa ni obawo amɛkanea mli mu, oha amɛ. Koni anɛ ko, loo ana hewalɛ ni akɛsɔle aha wɔ. Wɔkɛ nyɛ baana wɔyɛ biɛ, belɛ wɔkɛ nɔ ko fioo baawo nyɛkanea mli, koni ewo nyɛ hewalɛ. Aha wɔsɔlemɔ. Yoo, tabi. Mɔ ni nyɛyi gbɛ kɛ. Ofainɛ, ojie amralo lɛ yɛ mli koni? Ɛɛ, mijie amɛ yɛ mli. Ejaakɛ wɔbaakase nii fioo no hewɔ. Mijie amɛ yɛ mli. Kwraa. Hewɔ bɛ, wɔ nɔ ko fioo yɛ wolo kotoku nɛɛ mli. Kɛ wɔdaa ni tele ma kɛ aba onukpa ayi yɛ folo ɛ. Kɛ ebe ma kɛ hiɛ, enɛɛmɛi yɛ ha, ni amralo yɛ, amralo. Kɛ agba, agba, enɛ. Kɛ fi. Yoo. Amɛ ee, amɛ ee. Kɛ bo nɔ ni ewie nɔ, bo nɔ ni. Yoo, ora, jeli ni do ovi odo wa stash. Ɛɛ, ɛɛ, yoo, yoo. Hey, oya wo kume. Yoo, yoo. Alo, yoo, yoo, alo, lɔ lɛ mi. Alo, yoo. Alo, yoo. Chaplin. Chaplin, na suma kano ko. Ona sɔ Chaplin mama ko. Awo Chaplin bibioo. Ehe, enibii nɛ. Ee, enibii nɛ. Kɛjɛ amɛ ni. Kɛ. Bɛ ma fee lɛ ko. Manyɛ mabɛ obaafee. Yoo. Bawo, bawo, duemi. Ee, bɛ ni. Ɔni ji amɛ, koni eshwɛ. Ba. Amen. Amen. Ofainɛ, wɔjalo yɛ anɔ ni. Mɛni bɛ bi esa mɛni adɔ lɔ. Yɛ jɔ mi, yɛ sɔlɛ nyɛ. Nakai. Yoo. Kɛkɛ ni mi sɔ. Yoo, agbɛnɛ, ofainɛ, miikpa nyɛ fai, oti nɔ nɛ, ji wɔ mami nɛɛ, ni sɔleɔ ha wɔ. Bɛ, minyɛŋ nɔ ko bibioo yɛ wolo nɛɛ mli, eti shi, emli tsi bɔ ni sa, no hewɔ mikɛbaaha, ni etsɛ mi, koni ekɛha mi. Agbɛnɛ, nɔ ni fata he ji daji nɛɛ, kɛ nyɛsɛɛ manyɛ, mɛi kɛ kotoku piote ni, ejaakɛ gbɔjɔlɛ yɛ mli. Ni bei pii ewa, no hewɔ mibaaha fioo, mibaaha no fioo mli akɛ 20 pieces. Ni mibaaha nɔ ni akɛhaa saa nɔ hu, ni ji delivery mat. Kɛ obi yoo ni efɔ, nɛkɛ nitsumɔ po abaanyɛ akɛha saa nɔ, lɛ hu baaha bɛ 60 pieces. Koni aja la, mɔ fɛɛ mɔ kɛ eko bɛ po naa, obaaha saa nɔ bi nɛ. No hewɔ miikpa nyɛ fai fioo ni nyɛkɛba nɛ. Yoo. Ɔbɛ. Yoo. Otsaame bi akɛ. Ani eshɛ naa Otsaame bi akɛ. Wɔkɛ eyiwaladɔŋŋ. Ni jeee klɛŋklɛŋ nɛ, ni eba wɔhiɛ. Shi eba eko dã. Wɔkɛɛ Naa Nyɔŋmɔ ajɔɔ lɛ. Amen. Nɔ fɛɛ nɔ ni etsuɔ. Ni ekɔ eko ni ekɛbaaha wɔ. Amen. Nakai nitsumɔ lɛ akakpa afã kuku. Amen. Amen. Nyɔŋmɔ awo edudɔ mli nu. Amen. Eya kɛ ba fɛɛ afee jɔɔmɔ. Amen. Ajie lɛ yɛ oshara mli. Amen. Esɛɛ nɛɛ mɛi kpɛ ta kɔ yɛ lɛlɛ mli naa nɔ ni eyaba. Yɛ mɔ kpaa lɛ mli mɛi ta kɛ akɛba. Wɔkɛɛ Yehowa Nyɔŋmɔ kɛ wɔsɛɛ jɛmɛ wɔjɛ akɛ be fɛɛ be amɛkɛ lɛ ayɔɔ bɔ. Amen. Ni amɛkɛ lɛ abɔɔ bɔ. Amen. Nɔ ni baafee haomɔ kɛ jaramɔ kɛ amane lɛ ajie yɛ gbɛ nɔ. Amen. Shweremɔ afee nɔ. Amen. Eyato ahum ko ni bɛ tsɛ. Amen. Kɛ eyi lɛ ni ekɔ asaa naa nɔ yi. Naa Nyɔŋmɔ ajɔɔ lɛ. Aba ewala yi aha. Amen. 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 Yɛ fɛɛ shakantiti. Amen. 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 Ofainɛ, agbɛnɛ eshɛ nɔ kome. Daa fɛɛ, kɛ mba, mikɛ nyɛ bakaseɔ nii fioo. Maŋ hebulɔi ni yɔɔ maŋ nɛɛ mli, ni ji LADMA hebulɔi akuu lɛ, miyɛ mli. No hewɔ kɛ wɔtee workshop lɛ, nikasemɔ ni wɔkɔ yɛ jɛi, kɛ fɛɛ mɔ kɛ mba ŋkɛ kɔ aba biɛ. Afi nɛɛ nɔ ko ni wɔkase ji, wɔbii bibii ni yaa skul lɛ, wɔbaakpa fai akɛ kɛ gbekɛbii lɛ tee skul, amɛya ni amɛyakase wolo, ni amɛkase blɔfo wiemɔ. Shi kɛ amɛba shia, wɔkɛ amɛ awie wɔmaŋ wiemɔ. Ejaakɛ gbekɛbii lɛ komɛi ni kɛ obi lɛ nii yɛ Ga mli eleee. Kɛ obi lɛ mami gbɛi yɛ Ga mli eleee. Obi lɛ papa gbɛi yɛ Ga mli eleee. Obi lɛ shia sɛɛ po bɔ ni atsɛɔ lɛ yɛ Ga mli eleee. No hewɔ wɔbaakpa fai akɛ Gamɛi ji wɔ. Shi wɔ Ga wiemɔ eŋɔɔ wɔ kwraa. Ni agbɛnɛ oti ko hu ni wɔyɔse ji, teacherfoi ni feɔ Ga, loo tsɔɔ Ga, agbɛnɛ amɛmiijo foi yɛ nikase, teacher kasemɔ naa, ni etsɔɔmɔ naa. Ejaakɛ amɛkɛɛ Ga gbekɛbii amɛkaseee. No hewɔ amɛnaaa nɔ ko amɛtsu. Ni efeɔ tamɔ bɛ amɛ teacherfoi ni kase Ga, amɛbuuu lɛ ŋgbo ni ji tsɔɔlɔ. No hewɔ wɔbaakpa fai akɛ kɛji wɔbii lɛ kɛ amɛkase, teacherfoi lɛ feɔ sɛɛnamɔ baa amɛ. No hewɔ amɛmiikpa kasemɔ, teacherfoi lɛ fɛɛ, tsɔɔlɔi lɛ fɛɛ miibote blɔfo tsɔɔmɔ mli. Ni amɛmiishi wɔ Ga wiemɔ amɛmiishwie shi. No hewɔ mɔ fɛɛ mɔ, tɛki, kɛ eyɛ shi bianɛ tɔɔ nɛ. Okɛ obi yɛ shia ni ebaaya boarding school, be ni ebaaba, ekɛ bo wie Twi. Ni oshi okɛ lɛ wie Twi. No hewɔ wɔkpa fai akɛ wɔbii lɛ wɔkɛ amɛ awie wɔmaŋ wiemɔ. Jeee teacherfoi ji wɔ, ni wɔkɛ wɔbii baawie blɔfo. Blɔfo lɛ komɛi ni wɔwieɔ po ni ejaaa. Ni wɔbii lɛ wɔmiitsɔɔ gbekɛbii lɛ blɔfo lɛ moŋ nɔ ni ejaaa. Ejaakɛ jeee teacherfonyo ji bo. No hewɔ school lɛ diɛŋtsɛ, wɔyaaa tsɔ ko. No hewɔ kɛ wɔkɛ blɔfo wiemɔ baatsɔɔ wɔbii lɛ yɛ shia ni kɛkɛ lɛ, be diɛŋtsɛ wɔ Ga wiemɔ ŋɔɔ gbekɛbii lɛ. Efeɔ ahotoo waa. Efeɔ ahotoo waa, ehaa wɔ Ga kpokpaa nɛɛ nɔ, loo wɔ Ga maŋ nɛɛ mli. Miikpa nyɛ fai. Mɔ fɛɛ mɔ kɛ ebi awie Ga yɛ shia. No hewɔ oya pay school fees lɛ, teacher ni baatsɔɔ lɛ blɔfo jeee bo. No hewɔ nyɛbɔa mɔdɛŋ koni gbekɛbii lɛ fɛɛ nyɛkɛ amɛ awie Ga ni amɛle amɛ Ga wiemɔ lɛ, amɛle wɔ Ga nibii, koni kɛ etee he ko ni abi lɛ Ga, okɔ mɔ ko wiemɔ ni oshi bo diɛŋtsɛ owiemɔ. Ni kɛ mɔ wiemɔ he shi pɛ, bɛ mɔ lɛ eye lumɔ yɛ onɔ. No hewɔ miikpa nyɛ fai, miikpa mɔ fɛɛ mɔ fai akɛ wɔtsɔɔ wɔbii lɛ Ga, kɛ etee school lɛ ni teacherfoi lɛ atsɔɔ lɛ blɔfo lɛ, koni gbekɛbii lɛ ale Ga wiemɔ. No ji oti ni wɔsusuɔ. Agbɛnɛ, ni abaaye afi nɛɛ hu lɛ, gbekɛbii ni shɛko kpamɔ, amɛwo mɔmɔ amɛmli. Kɛ obi shɛ bo akɛ eyakwɛ nii lɛ, kɛ onukpa ko bɛ ni ekɛ lɛ baaya, kaaha etee. Ejaakɛ abaaye afi lɛ ata, obi lɛ efite. Ni kɛ gbekɛ fite ni ogbala lɛ kɛba ekoŋŋ lɛ, jeee shwɛmɔ sane. No hewɔ nɔ ni obaamɔ emli, nɔ ni esɛɛ, kɛ nɔ ni ebaashi pɛ kwraa, tɛ nɔ ni hi. No hewɔ miikpa fai akɛ afi yeli lɛ ŋɔɔ. Shi kɛ onaaa mɔ ko ni baamɔ gbekɛ ni shɛko kpamɔ mli ni ekɛ lɛ baaya, bɛ kaaŋmɛ gbɛ ni etee. Ejaakɛ tsofa kɛ green kɛ blue kɛ yellow kɛ red. Ni indigo po yɛ mli. No hewɔ wɔmiikpa fai, kɛ gbekɛ sa naa shi kome pɛ, efite lɛ kwraa, egbalamɔ kɛba ekoŋŋ lɛ, onyɛŋ odamɔ naa kwraa. No hewɔ kɛ nɔ ni wɔbii lɛ akɛbote mli lɛ, efee wɔkɛ wɔyiŋ awo wɔbii lɛ amli. Ejaakɛ wɔbii lɛ, amɛji wɔsɛɛnamɔ. Bible kɛɛ, okwɛ obi jogbaŋŋ, wɔsɛɛ wɔbaabu he akɔntaa. Ni kɛ obi fee ekpakpa hu, efee eha bo. Ejaakɛ kɛ obi lɛ na nitsumɔ loo ebɔi nitsumɔ, bo nyɛ awo eshi bo ni ebaaha maŋ mli shika, ebaakwɛ bo jogbaŋŋ. Jɔɔmɔ emli jogbaŋŋ ni obi lɛ baale akɛ bo ji nyɛ awo kpakpa. No hewɔ ŋmɛnɛ ni wɔdamɔ biɛ nɛɛ, wɔwoɔ ŋaa akɛ mɔ fɛɛ mɔ ko akajie ebi etsɛ efɔ. Bei pii lɛ obi lɛ ni suɔ otsui lɛ, naa ni wɔle akɛ bo obaanyɛ okwɛ lɛ, no hewɔ ekɛ nakai gbekɛ lɛ ha bo lɛ. Ni wɔkɛɛ ojɔ akɛ nibii ni ejɔ ni mɛni lɛ maba ni esuɔ otsui sɔŋŋ ni ojie lɛ yɛ nibii ateŋ. Dabi, lɛ mɔ efɔ lɛ, lɛ ona lɛ nɔ jogbaŋŋ. Ejaakɛ Nyɔŋmɔ miikpa wɔ ni bo otsɔse nakai gbekɛ, no hewɔ ekɛ lɛ ha bo, ekɛha mɔ ko fe bo ekɛha. Ni wɔmɔ mɔ fɛɛ mɔ ana bi ni tsɛ wa afɔ. Bi afɔ ekpakpa ni afɔ efɔŋ. Shi obaakɛɛ Nyɔŋmɔ yɛ gbeyei, ni lɛ ahaaa mɔ ko bi kpakpa sɔŋŋ. Shi eko baafutu mli ni lɛ sɛɛ lɛ kwraa. Shi lɛ mɔ ji mɔ ni Nyɔŋmɔ to lɛ kwa akɛ, tsɔselɔ kpakpa ji bo lo, no hewɔ ekɛ lɛ futu mli lɛ. Mɔ fɛɛ mɔ amɔ gbekɛbii amli. Koni wɔye afi lɛ, koni wɔkana amane, nyɛfee miishɛɛ sɔŋŋ, nyɛtswa amɛ amale jima bra o. Onukpa lɛ bu abɛ ko akɛ, kaa fɔɔɔ loofɔlɔ, eji anɔkwale. Kaa fɔɔɔ loofɔlɔ akɛ bu abɛ. Shi obaana mɔ ko yɛ ni ehe jɔ. Shi eyɛ bi ni ehiii. Obaana mɔ ko yɛ hu ni ehiii. Shi lɛ moŋ ebaafɔ bi ni yɔɔ toiŋjɔlɛ. Mɔ ko yɛ ni efoɔ egbekɛbii asɛɛ yɛ mami tsui shi kɛ efoɔ ebi fo. No kaa fɔɔɔ loofɔlɔ lɛ abɛ. Mimi ka shi ni nsano. Shi bi asane wa. Wɔna ka nu. Wɔkɛ bi yɛ kutu. Eha bo mɔ ni ehe jɔ sɔŋŋ. Obaana akɛ mami ko ni ka shi ko kwraa. Shi ko mɛ bi yɛ. Amɛjɔɔ kwraa. Ewɔ na ni mɔ na wɔ, esusumɔ wɔ ni oshishi. Second one ehi. Lɛ ha maŋ naa mli. Kɛjɛ lɛ ewɔ kwɛ makɛɛ shia toiŋjɔlɛ. Shi enifeemɔ ni hewɔ kɛ mɔ ko mɛi ni yɔɔ ŋɔɔ eko fee nɔ ko lɛ, mifeɔ diŋŋ ejaakɛ misumɔɔɔ ni akɛɛ mi akɛ kɛ obi lɛ fee lɛ, kulɛ ebaawie lo. Ewɔ daa nɛɛ mikɛɔ lɛ akɛ kɛjɛ bo ni, kulɛ shia nɛɛ baafee toiŋjɔlɛ shia. Ewɔ je lɛ mli lɛ tamɔ bɔ ni owie nakai Nyɔŋmɔ bɔ je lɛ ni. Osumɔɔ ekpakpa nɔ ni ehiɛ na ma kɛha. Ewɔ nɔ ni yɔɔ mli pɛ ji akɛ wɔfee yei fɔ yei lɛ. Tsuishitoo lɛ ji kunimyeli. Anu ni wɔkpe yɛ gbɛ. Bɛ nsane lɛ mli bi lɛ. Emi agbala sɔ. Ajie bo naa. Wɔfɔ bi lɛ eko. Ni bo nɔ fɔ bi lɛ. Shi nɔ ko ba. Nɔ ko akɛ shi. Minyɛ miye akɛ bi nɛɛ mifɔ lɛ. Awo, aya ko kɛ mɔ shi. Yɛ mɛni hewɔ, yɛ jeŋba hewɔ. Wɔnuumo eko kpɛ ya hu ni ekɛɛ oo, kaa, efɔ lɛ ofi. Aya kɛ mifɔ ko ni. Ewɔ, nɔ ni owieɔ lɛ, eji anɔkwale ni eyɛ mɔ fɛɛ mɔ la mli. Akɛ bɔ fɛɛ bɔ ni oyɔɔ, onaa lɛ pɛpɛɛpɛ. Ni obaana akɛ eji Nyɔŋmɔ adebɔɔ nii. Akɛ onaa fɛɛ pɛpɛɛpɛ. Mitee gbana ko yɛ Teshie. Ni lɛ yoo lɛ, eyɛ bii enumɔ. Ni ebi nukpa lɛ efɔ, ni mikɛ lɛ yafɔ. Mikɛ lɛ fɔ ekome. Ni kɛ eshɛ Hɔmɔwɔ, ni ji sɛsɛ kulemɔ, ehuɔ nii, ni etsɔ esha mɛi fɛɛ. Ni kɛji atee lɛ, ebi yei mɛi ni etsɔ ebi mɔ fɛɛ mɔ kɛ ewumɛi eba. Obaana bɛ amɛkɛ amɛwumɛi tara shi anu daa fe nɛɛ. Bɛ mi nɔ ko bɛ to lɛ okpata shi. Ekpata masɛi po ni otsu baagba sane baaye. Enɔ akɛ lɛ ji onukpa. Bi ni mumɔ ba. Eyana lɛ easy. Ni mifee yɛ bii lɛ kɛ sha lɛ mɛi fɛɛ ahiɛ. Ni etee wiemɔ ni ekɛɛ enɛ lɛ ena ko eko daa. Ni ekɛɛ lɛ akɛ onaa fɛɛ. Ekɛfee wiemɔ bianɛ eyɔɔ. Yoo lɛ ni tsɔɔ eje mli. Ni ekɛfee wiemɔ eyɔɔ bianɛ. Ekɛɛ onaa fɛɛ pɛpɛɛpɛ. Ena fɛɛ naagbee. Ni hu shika nɔ ni akɛbi mɛi nɛɛ ma shi. Ni eko nɔ eba. Amɛtsɔ lɛ ablaawa. Amɛtsɔ lɛ ablaawa. Eyɔɔ kiti. Eyɔɔ kiti. Oya ni mifo sɛɛ. Kɛjɛ no sɛɛ, miyako eko dɔŋŋ. Ewɔ nakai ji bɔ ni ji lɛ mli yɔɔ. Wɔkakɔ onaa fɛɛ pɛpɛɛpɛ. Shi jɔ kɛ. Ni mɛi komɛi hu kɛ amɛkɛ kpee amɛnyɛ na amɛdɔmɔ. Wɔ nikasemɔ lɛ, wɔmɔ mli, wɔkpa tu mli. Sɔɔmɔ eko wɔyɔɔ nɛɛ. Akɛ, kɛ oho nii, ni la eko miije lasu kɛ ofa yɛ mli, ofa afa. Eko miije lasu kɛ ofa yɛ mli, ofa afa. Odu ade ba bi. Wɔ nikasemɔ, olu adɔŋ. Obaana akɛ Kɛ mɔ ko yɛ nɔ ko bimɔ loo nɔ ko. Kɛ mɔ ko bɛ nɔ ko bimɔ lɛ, koni wɔfo ta lɛ yɛ biɛ. Obaana akɛ mɔ ko yɛ nɔ ko bimɔ. Wɔyɛ sɛɛyeemɔ ni wɔkɛ Biɛ, yɛ tsakpaa. Wɔhaomɔ kɛ wɔjaramɔ yɛ he ni wɔta nɛɛ ji, wui tsɛ. Ni lɛ gbɛ nɔ ni abaatsɔ. Ni nɛkɛ wui nɛɛ abaafã amɛ yɛ akutso mli. Ni wɔta shi nɛɛ, kɛ otee jɛmɛ bianɛ, te wɔna ja nɔ yɔɔ kɛ shi bɛ yi wa lɛ. Be fɛɛ be ni eyɔɔ amɛjɛ nɔ ko efee lɛ. Kɛ eshɛ maŋ nɛɛ mli, be ni baatsɛ lɛ lɛ mɔ lɛ. Ejaakɛ wui yɛ. Nyɛsɛɛ nɛɛ, wulɔmɔ, wɔkɛ lɛ tee hospital ko yɛ Okponglo. Kɛ oshɛ main road lɛ obaana. Biɛ shika bibioo amɛyɔɔ. Afee scan kɛ nɔ fɛɛ nɔ ni entaoɔ agba emlɛbo naa. Ejaakɛ akɛɛ lasu lɛ mɔ ni yɔɔ sɛɛ, ehereɔ fe mɔ ni shɛreɔ. Ni abi lɛ akɛ eshɛreɔ cigarette. Ekɛɛ oo, mishɛreee cigarette. Ejaakɛ nii lɛ efite kɛmiiba. Ewɔ, wɔkpa fai awa wɔ. Awa wɔ. Kɛ taflatsɛ, kɛ akɛɛ abaafã mi shi, abaanyɛ afã mi shi. Ejaakɛ kɛ daa gbi, daa gbi kɛ shi nɔ ko bɛ ni daa gbi amɔmɔ amɛ. Amɛkɛ amɛbaatɔ amɛ ko kura amɛ. Ena awa. Ayɛ maŋ kɛ sɛɛ maŋ. Ni wui efee kpeteŋkpele yɛ jɛmɛ. Ena awa. Awa ba kpe. Be ni abaakpa nɔ baashã, otsɔ wɔ kɛ titi mɔ wɔ, obaakɔ otɔ. Ni akutso lɛ mli lɛ, naa yɔɔ kɛ tsɔ lɛ mli naa. Akutso lɛ mli. So lɛ, wɔkɛ MCE ni ji wɔ akutso lɛ, ni wɔwie nii nɛɛ shishi jogbaŋŋ, ni amɛtee amɛwo mli akɛ amɛbaafee nɔ ko yɛ he dani abaaye wɔ nɛɛ. Ni wɔfee strategy koni wɔkwɛ akɛ mɛni baanyɛ atsu lɛ. Ejaakɛ esa ni wɔna 24 police yɛ biɛ. Tamɔ amɛta bank lɛ naa. Tamɔ yoomo lɛ wie, kɛ wɔna nɔ nakai one month, amɛbaafã. Kɛ ana container bibioo amɛsɛɛ, kɛ afee police post yɛ biɛ. Kɛ amɛkɛ police post wɔbaa amɛ biɛ wɔ, wɔbaana hejɔlɛ, wɔbaa lɛ epi. Wɔkɛ amɛ baagba. Ni taflatsɛ, ŋmaa wɔ ŋmɔlɔ gbɔmɛi komɛi, ni kɛ ŋmɛnɛ ni amɛgbe lɛ, no yaawo koko. Mami lɛ kã shi nyɛ, naa yɛ Osabu lɛ naa nyɛya, ni ejɛ ba. Eya ewa lɛ ni eba. Oo, yoomo kɛ nyɛtee kɛ amɛ agba kɛ naa ni awo nyɛ. Oo, mi awa nyɛ. Wulɔmɔ, nyɛsɛɛ nɛɛ naa kɛ maŋ kɛ enyɛ, because e sunflowers lɛ, wui yɛ jɛmɛ. No, lɛ ŋwa atsi naa yɛ Ladwa he, mɛni ji otsi? Doctors on duty. Lɛ be ni wɔgbeɔ naa almost 20 million. Mɛni be wɔgbɔmɔ tsuɔ? Wɔyɛ maŋ kɛ amɛ. Shikitele. Agbafoiatsɛ. Yɛ area mli. Amɛbu. Bɛmɛ kɛ amɔmɔ amɛ. Esa ni aje lɛ amɛ. Shi kɛ amɔmɔ amɛ, kɛ ashɛ gbɛ nɔ, kɛ aŋma amɛ. Ni amɛkɔ amɛ pa be shi ni maja tsɛ amɛ kɔ amɔmɔ. Anti, nuumo, ŋkɛɛ ko baatsɔ naa. Kɛ amɔ amɛ, kuma ona kɔle. Ela kɛ shika, kɛ naa dapa jo shika, naa dapa shika ni aye. Esa ni alɔ, ni amɛja adua amɛ nɔ, kɛ adua fee gali, kɛ akɛ ŋwɛi wo. Ni amɛkɛ, kɛ oye dɔŋŋ, akɛ bo tee, kɛ awie ni otee. Ni amɛ alɔ nakai nii. Eta, alɔ gɔta mli nu efee. Akɛ shika mli ni. Kuna, ana mli, amɛ adua amɛ nɔ. Amɛmɔmɔ etsu lɛ sɛɛ. Amɛmɔmɔ etsu lɛ sɛɛ. Ŋkɛɛ wɔ kwraa ni atsɔ naa bamɔmɔ. Wa ni aha shika kwraa ni aba. Shi otee ji, akɛ, kɛ amɔ amɛ, naa aye 20 million. Kɛ asa bamɔ bo nɔ, akɛ mi akɛ ta mɔ mi nɔ, esa ni aye 25 million. Amɔ bo awu naa, o pay shika nɔ, kɛ o pay nyɔŋ kome loo nyɔji enyɔ, ni o pay tamɔ 100 million, be sɛɛ ni okpa hɔɔmɔ. Ni be sɛɛ ni okpa ba. Shi kɛ amɔ bo ni asɔ naa, anɔ ohe sɛɛ. Amɛwa amɛ free, no obaa pay, koni amɛna ohe sɛɛ. No kɛji bo otsɛ nyɔŋ kome loo six months, ni otee tamɔ 150 million, obaakpa. Bianɛ esa ni akɛfee police. Bianɛ esa ni ekɔ kɛji omɔ wɔ ko, shi mɔ bɛ ni nɛ, ata aje. Kɛ namɔ ko nɔ, mifeɔ shwɛ akɛ matswa, kɛ tswa ndɔ mɔ shi, naa bamɔ kɛ ya. Kɛ oba nɔ, oshi kɛ ya bebe. Dabi, dabi, tsɔ oshi naa ŋwa kɛ mɛni eje, akɛ lɛ aya. Kɛ gusu eja wo kɛ ya. Nakai fɛɛ amɛ biɛ biɛ. Nɔ ni wɔkɛɛ wɔfɛɛ wɔwie. Ejaakɛ wɔnikasemɔ ko ni wɔtee etsɔɔ akɛ lasu, kɔɔyɔɔ mli lasu fɔŋ wɛ, egbeɔ mɔ fe malaria. Kɔɔyɔɔ mli, jeee shwane, polluted air. Kɔɔyɔɔ mli muji, ni yi kɔɔyɔɔ mli. Ni oshikpamɔ lɛ ha wɔna akɛ egbeɔ mɔ fe malaria, loo egbeɔ mɔ fe AIDS, loo lɛ nɔ ni matsɛ. Ni wɔna akɛ faa akɛ shi, ni wiemɔ nɛɛ lɛ ŋkɛbaaya wɔnikasemɔ he lɛ tɛŋŋ. Koni akwɛ, ejaakɛ lasu ni yɔɔ kɔɔyɔɔ mli lɛ, wɔna wɔle akɛ egbeɔ mɔ waa, oo, mɔ hu ni wɔkaseɔ nɛɛ, kɛ ogbɛ ko naa fioo nɛkɛ nɔ ko yɔɔ shi, ekwɛ wɔ jɛ ena wɔ lasui komɛi kɛ nii lɛ. Egba hiŋmɛi naa, yɛ nɔ egba gbɔmɔtso wɔ fufra kɛ wɔnibii anaa. Lasu, lasu ji nɔ ko ni ehiii kwraa gbɔmɔ adesa. Ehewɔ mɔ fɛɛ mɔ oyiŋ ohe kɛjɛ nɛkɛ lasu nibii nɛɛ ahe. Kɛ oyɛ he ko ni okwɛ lasu nɔ ko otsuɔ, ebaabɔ nɔ ko ni baa cover baabu koni ekabote omli. Ejaakɛ wɔna wɔle akɛ lasu lɛ, egbeɔ mɔ fe lai fɛɛ. No hewɔ, yitso nɛɛ wɔbaawie waa, ŋkɛbaaya koni wɔwie waa, koni wɔkpɔ gbɛ nɔ ni abaatsɔ, koni anyɛ akwa ka abaanyɛ afee nɔ ko lo. Nyɛyiwaladɔŋŋ. Wɔsaa akutso nɛɛ wɔkɛ nɔ ni nibii ni ofeɔ ni ofee kɛteke. Wɔ hu wɔta shi efolo akɛ mɔ ni jwɛŋɔ he lɛ ekpakpa, bo hu sa ni ojwɛŋ he ekpakpa. Wɔ sɔlemɔ ni sa wɔkpa nyiɛ sɛɛ, bɔ ni afee nɔ ni wɔkɛba nɛɛ, esa wɔhiɛ kpakpa. Wɔhe kɛ niji enu ni wala pii afo enɔ, tswa ni omanye aba. Ofainɛ, nyɛ nibii yɛ Castle Bridge kɛlɛ lɛ shi, efee makɛɛ wɔhiɛ kpa nɔ ni wɔba. Ode ya mi ma, manche ma mi mba. Ingani awola wo boshe, wo boshe.